राम राम सा, जय श्री कृष्णा। आज मैं काजळी तीज री बात हुणाऊं, तो आप बात ध्यान हूं हुणजो और अमे मैं बात हरू करूं। एक हेठ है तो हेठ रे हात बेटा हा, हात बेटा हा और एक बेटी हेती। तो सा यों करतो करतो तीज आई, बड़ी तीज आई। कोई बड़ी तीज केवे, कोई काजळी तीज के। बड़ी तीज आई जण है नी भौजाइयों तीज करी। भौजाइयों तीज करी जण वा नणद के, मूं ई तीज करूं। जण भौजाइयों ही ना दियो, न माँ बाप ही ना दियो कि बेटा थू मत कर, थारूं हेवे कोन। के हाँ, के मूं तो तीज करूं। तो के नी बेटा मती कर, के नहीं, करूं। यों जिद कर तीज कर ली। तीज कर ली, न दोपारी च्यारेक बजी न वा तो हाव बिलखी पड़गी न हमें वे माँ न बाप न हेंग होस करे के म्होंरे तो के सोरी मोळी पड़गी न किकर करों, ई सोंद मोड़ो उगे। जण यों करतो करतो भाई आया घरे, भाई घरे आया जण कयो के माँ ने बूझ्यो के भाई आज इती बिलखी की करे न कांई हियो? हेंग ही होस करे, वा हात भाइयों री बेन ही। जण कयो के भाई के थारी बेन तो आज तीज रो बरत कर दियो न हमें किकर करों, इण तीज रे में हेगारी हेवे कोनी, अर बाई तो बिलखी पड़गी न हमें किकर करों। जणो भाइयों जा न बेन ने कयो के बेन थू के रोटी जीम ले, के नहीं भाई, के मैं नी जीमूं, बरत नी तोड़ूं। जणो वे भाई यों कर न बारे निकळिया, बारे निकळ न जा न आपरी लुगाइयों ने कयो के म्हे तो जावां भाकर माथे, जा न बादी बाळों, एक जणो बादी बाळों ने एक जणो आडो राखों सोलणो। अन थे जको ई ने पोटा न सोंद देखा न केजो सोंद उगो, यों के न रोटी जिमा देजो। वा सा वे दोई भाई भाकर माथे गया, दो भाई भाकर माथे गया, जको जा न एक भाई तो बादी बाळियो, अर एक भाई है जको आडो सोलणो राख्यो। अन वे भौजाइयों बोली के बाईसा, के हो, के वो देखो, के भाकर माथे वो देखो सोंद उगो। जणो कयो के सोंद देखो, के सोंद देखो, अन पछे के बरत खोलो। के वा उने सोंद वो देखायो, देखा अन जण वा कयो के भाभीसा थे ही देखो कनी। तो के के बाईसा, के भौजाइयों रो सोंद तो मोड़ो उगी न नणदों रो सोंद बेगो उगे, जको म्होंरो सोंद तो उगी जेज हूं, थे है जको ओ सोंद देख अन बरत खोल दो। वा सा वे उने देखा परो नणद ने मों ला न रोटी घाली, थाळ परूसियो के लो बाईसा के थे बरत खोलो। अब रोटी जीमणे बैठी, वा नणद बरत खोलणे बैठी के पेलो कवो लियो के सींक होई, दूजो कवो लियो के रूंगतो आयो, तीजो कवो लियो के फू आयो, चौथो कवो लियो के उण हारे हूं हमसार आया, के सा थोंरे के जमाई सा री हरदा कोनी न हड़के थोंने बुलाया। जड़े पांचमो कवो लियो ने उण रो होरो जी ओंगणे आगा के हड़के बीर करो, के थोंरे जमाई सा रे पेट घणो दुखे ने हड़के बीर करो, मूं लेवण ने आयो। तो वा हे जियों इज वो एक कवो लियो ने बाई तो सळू करियो ने बाई बीर होई। बीर होई जण माँ कयो के मारी सोरी रे है जको तीज रो बरत करियोड़ो अर नीमड़ी री पूजा करी कोनी, जको नीमड़ी री पूजा करणी पड़ी। तो वा है जको आपरे इतीक कोरी मटकी लाई, कोरी पतोलड़ी ला परी न उण पतोलड़ी रे मांय थोड़ा आखा घालिया, आखा घाल न काजळ न टीकी न कसुम्बो न मोती न हातू न नींबू न काकड़ी न हेंग उण मटकी रे मांय घाल दिया। वा माँ मों गी, मों जा न आपरो बक्सो खोलियो, बक्सो खोल न के भाई हमें बेटी हारे मेलूं तो बेटी रे कीं कपड़ा तो कर न मेलूं। तो जोवे, बक्सों में जोवे तो कपड़ों में हाथ घाले तो के तो धोळो कपड़ो हाथ में आवे, के आसमानी कपड़ो हाथ में आवे, के काळो कपड़ो हाथ में आवे। वा जो जो न काई होगी, यों कर न जो जोवा न आपरे वा हेंग घाल कलूं न फुर्ती हूं बेटी ने बीर करी। बीर करी न वा पतोलड़ी है जको वा पूजापे री ले जा न गाड़ी माथे मेली। के बेटा जठे नीमड़ी मारग रे मों आवे जठे थू नीमड़ी माता री पूजा कर देजे, अन सोंद उगे जणो एकावणो, बरत खोल देजे। वा सा वा आपरे रवाने कर दी। हमें होरो बहू ले न गाड़ी रवाने होई है, बैलगाड़ी। हमें वे हालियो गया, हालियो गया, रना बना में गया, रना बना में गया, जणो अंधारो ई पड़ गो। अने होरो जी कयो भाई के कठा बहू रे कठी बारे मों जावणो होई तो गाड़ी रोको। तो वा रस्ता में गाड़ी रोकी। हेठ री बेटी कांई के उने एक नीमड़ी निंगे आई के वा जाणियो के ओ आ नीमड़ी माता है, ऊभी है, जब मूं जाऊं इणी पूजा कर लूं। नीमड़ी देख अन वा नीसी उतरी, नीसी उतरी तो वा जावे, वा ले वा पतोलड़ी हाथ में पूजापे री, तो वा ज्यूं जावे ज्यूं नीमड़ी धके धके जावे, वा लारे लारे, नीमड़ी धके धके, यों कर न दो तीन खेत वा धके गी परी, निरी भों आगे गी परी। आगे गी परी जण वा हेटी बे परी न माफी मांगी के ए नीमड़ी माता, मूं तो लारे लारे आऊं न आप धके धके जावो, कांई करामात है के आ हेवे जको ई मने केवो, ई मने ठा नी पड़े, मूं तो भोळी डाळी हूँ। जण वा यों के न हाथ जोड़ ने हेटी बैठी, नाक निमण करिया। जण नीमड़ी माता ऊभी री, ऊभी री जण कयो, पगों पड़ी के ए नीमड़ी माता, मने हेवे जको ई मारग घालो के मारे कांई बात है न कांई नी है, आप धके धके क्यूं जावो? तो के बरत भोंगणी पापणी, थारो मुंडो कुण देखे? जण वा एकदम नाक रगड़ न पगों पड़ी के ए नीमड़ी माता, मैं कणो बरत भोंगियो, मने ठा ई कोनी, अन मने हावळ को। तो के बरत भोंगणी पापणी, थारो मुंडो कुण देखे, थू तीज रो बरत भोंगियो। तो के किकर भोंगियो? के सोंद उग्यो ही कोनी, थू है जको बरत खोल दियो। के जिण हारू के मैं थारो मुंडो कुण देखे, जिण हारू मैं धके धके जाऊं। जण वा पगों पड़ी के नीमड़ी माता मने माफ करो, मूं भोळी डाळी हूँ। तो के बाई के हमें माफ मैं कांई करूँ, मारे कांई हाथ री बात कोनी। हमें थू घरे जाई, घरे जाई जण थने बधा न मों लेई, अर मेल में हुई जण रात रो, आधी रात रो 12 बजियों हांप आई, गोगोजी। गोगोजी हाप आई जको थारे धणी ने डस लई। जको हात देवर जेठ है थारा, हात हेता जको से तो गया परा न हमें इने हातमोड़े री बारी है थारी। हऊ ने ई तीज माता रूठोड़ी है, अने थने ही तीज माता रूठ गई। जको रात री 12 बजियों थारे धणी ने हाप डस लई न हमें हातमे री बारी है। उणे नीमड़ी माता रे पगों पड़ी के मारे है जको सही रस्तो बतावो न आप, मने सही रस्तो बतावो, जको मूं आप केवो जे करूं, अने मारे की करियो, मने मार्ग बताओ। तीज माता आन परा दर्शन दिया। जण वा तीज माता कहियो कि बाई मैं तो हूँ होवणिया री तीज। अर ने मारी बेन आई 15 दिन पसे, 15 दिन पसे आई जको वा है भादरवे री तीज, बड़ी बेन है मारी। तो वा बड़ी बेन मारी थारे हेंग हावळ करी। तो के मैं कीकर करूं? के कीकर कांई, इयो करजे के बड़ी तीज आवे जणो थे दोई हाऊ बहू पासो तीज रो बरत करजो अर ने उजमणो करजो, जको थारे हेंग पासो हावळ हो जाई। जण वा इयो कहन वा के हमें मैं पूजा कर दूं। वो खोलियो पतोलड़ी रो मुंडो, के उण मों तो वे हेंग, हातू न काकड़ी न सब कोयला हेगा। के वा रोवण ढूकी के ए नीमड़ी माता मारे कोयला की करिया? तो के बाई थने तूठी को रूठी जको कोयला ही होई, के बरत भोंगणो रखे, पछे कोयला नी होई तो कांई होई। जणो वा पाछी पगों पड़ी ने रोवण ढूकी, जणो कहियो रो मती, अर इने पाछो मुंडो बांध ने पछे पाछो खोल। जण वा मुंडो बांध ने 5 मिनट पाछो खोलियो के वे हेंग पाछा हा जैड़ा जैड़ा होगा। जण वा नीमड़ी माता री पूजा करी, पूजा करन पछे पाछी वा पगों पड़ी के नीमड़ी माता मने एवे जो कोई हेंग आप मार्ग बतावो। जण कहियो बाई हमें थू घरे जाई, जण थने बधाई, बधा पोंखान घर में लेई, पछे रात रा थे हुवो उण महल में 12 बजे रात रो हाप आवेला, जको वो थारे धणी ने डसने आई। जण वा पगों पड़ी, जण कहियो के थू यो करजे के वो थारो धणी तो हू जाई अन थू हूजे मती। देख, एक तो पुष्प लान मेलजे, अर बेकळू रेत लान मेलजे कुंडो भरी, अर दोब लान मेलजे, ने एक मोटो दूध रो कटोरो भरन मेल देजे, ने एक ढाल मेल देजे खने। अन थारे सिटुड़ी आंगळी रे सीरो देन माथे नमक भुरकान बे जाजे, नींद मती लीजे। जण आधी रात रो हाप आवेला, तो आवतो ही बेळू रेत में लुटेला, दोब में लुटेला, पुष्प में लुटेला, और पसे जको वो दूध रो कटोरो माथे जावेला दूध पीवने। दूध पीवने जावे उण टाइम तू है ज्यो ज्यो माथे ढाल ढक देजे, ढकन पसे भली हू जाजे। वा सा वा कयो ज्यो ज्यो आपरे पासा हाथ जोड़ नाक निमण कर नीमड़ी माता खनूं उठूं आपरे पासी रवाने होई। रवाने एन जान गाड़ी माथे बैठी, गाड़ी माथे बैठीन घरे गया, घरे गया न बधाया न करिया न हेंग मों लिया उवाने। हमेशा बात उण वो जीव यो करे अने हऊ रो यो करे के मारे यो और यो, के से बेटा गया परा न हमें हातमे रा कांउंठा की करी होई, वा यो कड़जड़ करे, यो करन वा उवाने मेलो में हुवाणिया। और बा आपरे कांई करियो के बा दोब मंगा दी, पुष्प मंगा दिया, बेकळू रेत मंगा दी, दूध रो कटोरो भरन मेल दियो, एक ढाल मेल दी खने, अन वा आपरे सिटुड़ी आंगळी रे सीरो देन बैगी। वा सा उण धणी तो आपरे हूगो ओढ़ने, अन बरोबर आधी रात इन वो हाप आयो, काळो हाप आयो। काळो हाप आयो जको वा बैठी बैठी देखे, हीदो हाप आ परो न दोबड़ी में लुटियो, दोबड़ी में लुटन पुष्प में लुटियो, पुष्प में लुटन बेकळू रेत में लुटियो, बेकळू रेत में लुटन गियो दूध रे कटोरे माथे दूध पीवने। दूध पीवण ढूको न वा है ज्यों और ज्यों वा ढाल ले परीन उण माथे ढक दी, ढक परीन हूगी। वा दिन उगो न हमें वा हाऊ कड़जड़ करे, अर न उणने केवे, डावड़ियों ने केवे, जावो ये डावड़ियों, के मारे बेटा री निंगे दो, मारो बेटो उठ्यो के नी उठ्यो, मारो जीव घा फू खावे। अर से मारे गया परा न हमें हातमे रा कांउंठा की करी होई, के जावो के उठ्या के नी उठ्या। के जेड़े न दिन उगो न उठ्या वे, तो झट देणी ऊंची गी डावड़ियों के वे तो दोई जणा उठ्योड़ा त्यार है, नीसा आवे दोई जणा। जान कहियो के थोरे बेटो न बहू दोई नीसा आवे। के वा हाऊ उठी के दोई जणा आपरे मेला हूँ नीसा उतरिया धम धम, नीसा उतरिया के हाऊ जा परीन बहू रा पग पकड़िया। जणो बहू कहियो के हाऊजी मारा पग मती पकड़ो न तीज माता रे पगों पड़ो। के नी के बीनणी मारा से गया परा न हातमे ने के थू बसायो, आ मारा हातमे री बारी ही। जणो कयो हाऊजी मारा पग मती पकड़ो अने तीज माता रे पगों पड़ो। तीज माता थोने ही रूठोड़ी न मने ही रूठोड़ी, जको आज हूँ हाथ जोड़न माफी मांगो, अन ओपे बड़ी तीज करो, बड़ी तीज रो उजमणो करो, अर न तीज री माफी मांगो। जणो उण दिन वे हाऊ बहुओ तीज रो उजमणो झेलियो, तीज झेली बड़ी तीज, अन उजमणो करियो। तो सा तीज री बात मारी पूरी हुई। अर उण हाऊ बहुओ ने रूठा जैड़ा किणी ने मती रूठजो, न तूठा जैड़ा सकळ ने ई तूठजो। तो सा आप ही आ तीज करो जणो बात जरूर हुणजो। और धन्यवाद।